Iakorihwató:ken, oh nihsatiérha? Oh nihsatiérha? What are you doing? Oh nihsatiérha? Oh nihsatiérha? Tienthókwas. Tienthókwas. I'm harvesting. Tienthókwas. Tienthókwas. Iakorihwató:ken ieienthókwas ne o'niónkseri. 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 Iehwatsirí:ne ieienthókwas ne otsì:nekwar nikatsihkò:ten. Otsì:nekwar nikatsihkò:ten. Otsì:nekwar nikatsihkò:ten. Otsì:nekwar nikatsihkò:ten. Otsì:nekwar nikatsihkò:ten. Ieienthókwas. She's harvesting. Ieienthókwas. Ieienthókwas. Iakorihwató:ken tánon Iehwatsirí:ne keniienthókwas oien'kwa'ón:we. Keniienthókwas. Two females harvesting. Keniienthókwas. Keniienthókwas. Oien'kwa'ón:we. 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 Iakorihwató:ken. She's dependable. Iakorihwató:ken. Iakorihwató:ken. Iehwatsirí:ne. She leads her family. Iehwatsirí:ne. Iehwatsirí:ne.